Woo gar kaŋ aru foo goo Žerizalem kaŋ maaɲoo ti Simewoŋ, boro šerrante no kaŋ ga hunbur Irkoy. A ga Izirayel bineyaynandiroo batu. De mo, Hundi Henanantaa goo a ga. Hundi Henanantaa nka bayrandi a se kaŋ a si buu a mana dii Almasihu, ir Koyoo dontokaa. Irkoy Hundoo na Simewoŋ gongu ka koy Irkoy hugu beeroo ra. Waatoo kaŋ Isa hayragey kate zankaa kaŋ ti Isa ka ašariyaa alaadaa tee a se, a n'a dii nga gandoo ra ka albarka tee Irkoy se ka nee: «Sohõ, ay Koyoo, n'ga ni tamoo naŋ a ma koy nga kanidogoo ra nda alaafiya, sanda takaa kaŋ nda n'n'a har. Zama ay moɲey dii hallasiroo kaŋ hun ni do, kaŋ n'n'a soolu gandawey kul jine. Nga ti annuuraa kaŋ ga bangay gandawey se, ka ni jamaa Izirayel noo darža.» Isa ɲaa nda baaboo boŋey haw nda hayey kaŋ harandi a ga. Woo banda ga, Simewoŋ gaara i se, a nee Maryama, Isa ɲaa se: «Nga ne, zankaa woo goo ne boro boobo kaŋyanoo nda affooyaŋ tunyanoo se Izirayel ra. A ga tee tammaasa kaŋ ga kakawandi. Ni hunday, ni hundoo ga maray sanda boro kaŋ takuba n'a hay. Takaa woo ra, bine boobo miilawey ga fatawandi.» Annabi woy foo goo no kaŋ maaɲoo ti Anna, Penuwel kaŋ goo Ašer alkabiilaa ra ize woyoo no. A hanse ka žen. Jiiri iyye no a n'a tee hiijay ra nga kurɲoo bande, za nga zankataraa ra. Kurɲoo faati, a cindi takaa din da nga jiiri 84. A si hun Irkoy hugu beeroo ra, de a ga Irkoy gana cijin nda zaari nda meehawyan nda Irkoy ŋaarayyan. Nga mo kaa waatoo din ra, a ga albarka tee Irkoy se, de a ga zankaa šennoo har borey kul se kaŋ ga Žerizalem sawaryanoo batu. Waatoo kaŋ Isufi nda Maryama na hayey tee kaŋ ir Koyoo ašariyaa n'i yaamar i m'i tee, i willi Galile ka koy ngi koyraa ra kaŋ ti Nazaret. Woo gar, zankaa gaaboo ga tonton, a goo nda lakkal beeri, de Irkoy alhormaa goo a ga. Isa hayragey ga koy jiiri kul Žerizalem ka Borcintaraa jingaroo tee. Waatoo kaŋ a duu jiiri 12, i žigi ka koy sanda takaa kaŋ nda jingaroo alaadaa n'a har. Waatoo kaŋ i na ngi jirbey tee ka ben, i yee. Isa ga zanka kaŋ a cindi Žerizalem bila nda nga hayragey ma bay. I mma hongu kaŋ a goo ngi cerey bande naarumaa ra. I na zaari foo tee i ga dira. Kaŋ lakkaley zunbu, i n'a ceeci ngi borey nda ngi mookabaykey ra. Amma i mana duw'a. Woo se i yee Žerizalem k'a ceeci. Jirbi hinza banda ga, i duw'a Irkoy hugu beeroo ra. A ga goro alfagey gamey ra, a ga haŋajer i se, a g'i hã. Borey kul kaŋ maa a se, boŋey haw nda nga lakkaloo nda nga zaabey. Kaŋ nga hayragey dii a, boŋey haw. Ɲaŋoo nee a se: «Ay izoo, macin ti takaa woo kaŋ n'n'a tee ir se? Guna, agay nda ni baaba, ir na ni ceeci nda hunburay.» Amma a nee i se: «Macin se war g'ay ceeci? War nka si bay kaŋ ay ga hima ka huga nda ay Baaba Irkoy misawey?» I mana faham hayaa kaŋ a n'a har i se. A doo i bande ka koy Nazaret. A cindi i cire. Ɲaŋoo na hayey kul kaŋ tee dii nga binoo ra. Isa lakkaloo nda nga gaahamoo ga tonton. Irkoy do nda adamizey do, a duu alhorma ka tonton.